ሐዝረት ሰላመትና ትብጽሐኩም። ሓይሳብ ቴሌቪዝዮን ኤርትርያ እንዴ እትሌኮ አኽባር እቀድም እግልኩም። ሰልፌ ለዐባይ አርእሱም። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ወርኢስ ጅምሁርየት ቻይና ሺ ጂንፒንግ ልእኮታት አሰናይ ትባደለው። መዳፍዓት ምስል ተሐድያት ዝያድ ለልደቀብ ሰዋልፍ መጅተማዕ ኤርትርያ ክምሰልቱ ትሸርሐ። እት ዮም 23 ማዮ እብ ደረጀት አቅሊም እት ዐሰብ ለገብእ ዒድ ሕርየት መትሰባል ለስካን ክምሰል ለአርኤ ተአመረ። እት አቅሊም ዐንሰበ ለሰርገላ በራምጃት ብንየት ተሕትየት ወክዳማት እጅትማዕየት መናበረት ስካን ክምሰል አስመ ትሸርሐ። አርእስ ለአኽባር ታብዕ ጸናሕኩም፣ አዜ ዲበ ተፋሲሉ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ወርኢስ ጅምሁርየት ቻይና ሺ ጂንፒንግ እብ መናሰበት ዝክረት 20 ሰነት አሰሶት ዕላቀት ዲፕሎማስየት ኤርትርያ ወቻይና ልእኮታት አሰናይ ትባደለው። ክልኢቶም ለሜርሓት እተ ልእኮታቶም እት ሕድ ለሸብህ ሰዋልፍ ወተጃርብ ንዳል ለረከዘት ዕላቀት ክልኢተን ለድወል እት ሐልፈየ 20 ሰነት እት ኩሉ መጃላት ክምሰል ዐቤት ዲብ ሸርሖ፣ እት ለትወቀለት መርሐለት እግል ወቀሎተ ህይ እብ ክልኢቱ ለጀህት ለህለ መዳላይ አከደው። ወዘራእ ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወሚስተር ዋንግ ዩማ እብ ተረቶም ሕድ ለሻብህ ልእኮታት ባደለው። ኤርትርያ ወጅምሁርየት ቻይና እት ወርሕ ማይ ሰነት 1993ቱ ዕላቀት ዲፕሎማስየት ለአሰሰየ። መዳፍዓት ምስል ተሐድያት ዝያድ ለልደቀብ ሰዋልፍ መጅተማዕ ኤርትርያ ክምሰልቱ፣ እት ቀበት ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን እግል ዒድ ሕርየቶም ለወድዎ ገማለት ተአምርተ ናዩ ክምሰልቱ፣ ማለ እት ሜዳን ሄለል ሰብተምበር ለትቀደመ ወራታት ፈን ለረአው አንፋር ሸርሐው። አሰይደ አምና እስማዒል ወአሰይደ ግደይ ክብረአብ እግል ኤሪና እተ ሀበዋ ሐብሬ፣ ሸዐብ ኤርትርያ እግለ አብዓው እልቃለ ለረክበያ ሕርየቱ፣ ክም ሬክባይ ዕንቱ ዲብ ለዐቀበ ዐዱ እግል ልብኔ እምበል ሕላለ ከድም ሀላ እት ልብሎ ሸርሐው። አሰይድ አማኑኤል ተክለዝጊ ወአሰይደ ከዲጃ መሐመድ ንጉስ እብ ተረቶም፣ ዒድ ሕርየት ውሕደት ሸዕብ ኤርትርያ ዝያድ ለተአደቅብ መናሰበት ክምሰልተ ዲብ ለሐብሮ፣ ድድ ሸዕብ ኤርትርያ ለገብእ ዋይዲባትመ ክመት በዲሩ ክምሰል ፈሽል ሸክ ክምሰል አለብና ቤለው። ምን ስቱትጋርት ጀርመን ለመጽአ አሰይድ የማነ ዑቅባ ገርጊሴን፣ እት ክል ዐድ እብ ዓመት ወእት መድነት አስመረ እብ ፍንቱይ ገብእ ለሀለ ወራታት ዒድ፣ ሸዕብ ኤርትርያ እት ወጠኑ ለቡ ተፈታ ለለርኤ ክምሰልቱ ወደሐ። እት ሱዳን ለነብሩ ኤርትሪን፣ 20 ወካልኣይት ሰነት ዒድ ሕርየት እብ ገማለት እግል ለዐይዶ መዳላይ ትሩድ ወዱ ሐቆ ለአስመነው፣ እት ዮም 17 ማዮ ብዝሓም መዋጥኒን ወሐው ሱዳኒን እተ ለሐድረው እተ መናሰበት እት ከሰላ በራምጃት ለዒድ እብ ነያረት ከስተው። ከእግለ ዒድ እግል ልታብዕ እስክ ሱዳን ሱፉር ለሀላ መለሄና መሐመድ እድሪስ መሐመድ አዜ እብ ኸጥ ተለፎን ሙባሽር ምን ሱዳን ከሰላ ተቅሪር ሀላ እግሉ። ትፈደል ሐመድ እድሪስ። ሐመድ እድሪስ ሰማዕና ህሌካ፣ ትፈደል። ሄሎ። ትፈደል ሐመድ። ሄሎ። ሄሎ፣ ሰማዕና ህሌካ፧ አይዋ፣ አይዋ። መዳላይ ናይላ እብ ገማለት እግል ልትዓየድ ዲብ ሶዳን፣ ብፍንቱይ ህኒ ዲብ ከሰለ ገብእ ለሀላ ከፎ ክምሰል መስል ተቅሪር ምን ቀድም እግልና። ኮይስ፣ እዮብ፣ መዳፍዓት ደርዕና ሽቁል ሕሽመትና እት ሐንቴላ ትብል ፍቅራ፣ 20 ወካልኣይ ዒድ ሕርያትና ዲብ ሱዳን እብ ነያረት እግል ልትዓየድ አንበታ። ክምሰልመ አንበት ዒድ ሕርየት ሱዳን ለበርናምጅ እብ ከሰለ እንደ አንበታ፣ ገዳረፍ ከርቱም ፖርት ሱዳን ዲብ ልብል እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ ምን ሰፋረት ደውለት ኤረትርያ ዲብ ሱዳን ለረከብና ሐብ ወደሐት። እብሊ አሳስ ለዲብ ሱዳን እብ ነያረት እግል ልትዓየድ እንቡት ለሀላ ዒድ ሕርየት፣ ማለ ዮም 17 ማዮ ዲብ መስራሕ ታጁጅ ከሰላ እብ አላፍ ለልትዐለፍ ሸዐብ ወዐዙመት ለገብአት እሎም ሐው ሱዳንይን ሓድራም እተ ዐለው። ዲብ እሊ ምን መዳይን ከሰላ ወአድዋራተ ለመጸው ዕዙማም ለሻረከው ዲቡ እሕትፋል ሕርየት፣ እብ አናሺድ ኤረትርያ ወሱዳን እክል ሐይስ ሳዐት ሰዕ አልዕሻ ትከሰተ። ሐቆ እለ፣ እት መክሰቲሃ እሕትፋል ከሊመት ለቀደማ ርኢስ ጃልየት ኤረትርዪን ዲብ ከሰላ አሰይድ እብራሂም ፍቱይ ቱ። አሰይድ እብራሂም እተ ለቀደመ ከሊመት፣ ሸዐብ ኤረትርያ እለ ዮም ለዘተ ለአዛውር ለሀለ ሕርየት እግል ልርከብ፣ በዲር እብ ስያሰት ሐቆሁመ እግል 30 ሰነት እብ ንዳል ክፋሕ ሙሰላሕ ወብዞሕ አውል እንዴ ዳፍዐታ ክምሰል ረክበያ ወእብሊ እሊ ዒድ እሊ ዐበ ሐበን ክምሰልቱ እግልና ሸርሐ። ሐቆ ርኢስ ጃልየት ኤሪትርያ ዲብ ከሰላ ከሊመት ለቀደማ አሰይድ እስማዒል ሙሳ መስኡል ቀድያት ሸዐብ ዲብ ሰፋረት ደውለት ኤሪትርያ ዲብ ሱዳን ቱ። አሰይድ እስማዒል እተ እለ ቀደማ ከሊመት፣ 22ይት ሰነት ዒድ ሕርየትና መዳፍዐት ደርዕና ሽቁል ሕሽማትና ሐንቴላ ትብል ፍቅራት ነዓይዳ ሀለዮትና አህምየት ዐባይ በ። ሰበቡ፣ እት ለልህሌነ እተ ዓለም፣ ገባይል እብ ቀባይል፣ ጅንስ ወብዕድ ነዓር ክምሰል ልትከለቅ እንዴ ወዴከ፣ እብ ወለት ገበይ አርዛቁ እግል ትንዛዕ የም ለአለቡ ካይናት እተ ገብእ እቱ ለሀላ አውካድ፣ መዳፍዐቶም እንዴ ደቀበው ሽቁል ክምሰል ሸረፍ እንዴ ረአው፣ ገጽ ቀደም ለልአሳድሮ ለህለው ምን ልትበህል ኤረትርያ እንዴ ወሰከ ሑቱ እግል ልትበህል ቀድር ሐቆለ ቤለ። እንዴ አትለ ሰይድ እስማዒል፣ ሸዐብ ኤረትርያ እሊ ኩሉ እብ ዋይዲባት ለሳድፉ መታክል ወዋይዲባት ዋጅህ ዲብ ሀላ፣ ለሐት ተረአሰ ስልሑ ወገለቡ ውሕደቱ ተ። ለዐለት ውሕደት ሸዐብ ኤረትርያ እት ንዳል ለትርአ ስሙድ ለአሳሱ፣ እት አሳስ ትሩድ እብ ደም ፍራስ ውላዱ ለወሸዐት ገለብ ሐበን ተ ቤለ። ዲብ ደንጎበ ሰይድ እስማዒል፣ ዕላቀት ገባይል ኤረትርያ ወሱዳን እግል አዝቡን ግረ እንዴ አቅበልከ እግል ልትርኤ ለወጅብ፣ እት ግውርነት ሰኔት ወሕሽመት ሕድ ለትአተንክብ ታሪካይት አሳስ ለበ ወእግል መስለሐት ሕበር ለትከድም ሰበት ተ። ዮምመ ክመ እት ማሌ እግል ዐቦት፣ ክሉ ታሪካይ ዕላቃት ምስዳራት ብዞሕ ልትነሰእ ክምሰል ሀለ ወደሐ። ሐቆ እሊ፣ ወኪል ዋሊ ውላየት ከሰላ ወወዚር ዓፍየት ውላየት ከሰላ መወላና ዐብዱላሂ መሐመድ ድሩፍ እተ ቀደመያ ከሊመት፣ አሰልፍ አሰናይ እት 22ይ ዒድ ሕርየትኩም አብጽሔኩም። ኤሪትርያ ወሱዳን ምን ስኒን ወድኒን ለጸንሐት ለኢትትበተክ ዕላቀት ለዐለት እለን ወለህሌት እለን ሐዋት ድወል ተን። ኤሪትርያ ህዬ፣ ክምሰል ግዋረ ሌጠ እንዴ ኢትገብእ፣ እት አስከቦት መሻክል ወእብ ፍንቱይ ዲብ አምጽኦት ሐል ዳይም ቀድየት ምፍጋር ጸሓይ ሱዳን ለተልሄተ ተረት እብ ቀሎ-ቀሎ ለትትርአይ ቶን። ሰበት እሊ፣ ዕላቀት ክልኢቱ ገባይል ለኢበሌ ወምን ግም ዲብ ግም ለለአተላሌ ቱ። ሐቆለ ቤላ፣ ዲብ ደንጎበ እግል ሸዐብ ኤሪትርያ ዐቦት ወተጠውር ተምና። ዲብ ደንጎበ ለበርናምጅ ምን ኤረትርያ ለገይሰት ፍርቀት ዓዳት ቤኒፈር፣ ስርጉይ ወንዉር ዲብ እንቱ፣ አስክ ሰዓት 11 አተላላ። ዮም እግል ካልኣይ ምዕሉ እግል ለአተላሌ ቱ። ሐቆ እሊ ሰፈር አስክ ገዳረስ እግል ልግበእ ቱ። መሐመድ እድሪስ ምን ከሰላ። ሽኩረን መሐመድ እድሪስ። እት ዮም 23 ማዮ እብ ደረጀት አቅሊም ዲብ ዐሰብ ለገብእ ዒድ ሕርየት እብ ለትወቀለት ደረጀት እግል ዐየዶት ለወድው ጅህድ ክፋል ናይላ እግል ኤረትርያ እብ ካድም ስቡል እግል ሰርገዮታ ለገብእ ጅህድ ክምሰልቱ እት ገማለት ለዒድ ፍሩራም ለአስመነው መዋጥኒን ሸርሐው። አሰይድ ሐዲሽ ጸጋይ ወአሰይድ ጣሃ ሳልሕ እግል ኤሪና ተሀበዋ ሐብሬ፣ 24 ማዮ ሸዐብ ኤረትርያ እብ አኖካይ ለልታከያ ሕሽመት አምዕል ክምሰልታ ዲብ ሸርሐው። እብ ለትወቀለት ደረጀት እግል ትትዓየድ ለገብእ ጅህድ ሄነ ተአምርተ ናይለ እግል አምጽኦት ሕርየት ወሕፍዘታ ለገብእ ንዳል ክምሰልቱ አፍሀመው። ህቶም እብ ተውሳክ እሊ ፈደል ሕርየት ልሰርገል ለህላ በራምጃት ዐማር ፍገሪት ጅህድ ሕበር ክምሰልቱ ወደሐው። አሰይድ ተስፋማርያም ስዩም ሄን እብ ተረቱ፣ እትሊ እግል ገማለት ለዒድ ለገብእ ወራታት ፈን አግዳ ተረት ሸባባት ለትትረአቱ ክምሰልቱ ሐበረ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዒድ ሕርየት እብ ናይረት ገበይ እግል ትትዓየድ ገብእ ለዐለ ምዳሊት ክምሰልተመ ምን መክተብ ልጅነት መመቅረሐይት ዓያድ ወጠን ናይለ አቅሊም ለበጽሐተነ ሐብረት አፍህም። ወአሳስ ለሐብረት፣ መዲነት ዐሰብ እስክ ዮም 23 ማዮ ለለአተላለ ወራታት በራምጃት ዓዳት፣ ዳሳት ናይ ሸዐብ፣ ጅግራ ርያደት ወአምር ዓም ለሸምል ቱ። እት ሐልፈ 22 ሰነት ዒድ ሕርየት ዲብ አቅሊም ዐንሰበ ለሰርገላ በራምጃት ብንየት ተሕትየት፣ መእሰሳት ክዳማት እጅትማዕየት ወብዕድ እት ስን መናበረት ሸዐብ ወዐቦት ለአቅሊም ተረት ዛይደት ክምሰል አግዳ፣ ሓክም ለአቅሊም አሰይድ ገርጊስ ግርማይ ሐበረ። ምስል ኤሪናታ ወደያ መቃብለት አሰይድ ገርጊስ፣ ቀደም ሕርየት እት ክላ ለአቅሊም ሐተ መድረሰት ካልኣይት ደረጀት ለትትረከብ እተን፣ 34 መእሰሳት ተዕሊም ሌጣ ክምሰል ዐለያ፣ እትሊ ወቅት ላኪን ለዐልብ እት 311 ክምሰል ዜዳ ምን እሊ ሄኔ ለ17 ናይ ካልኣይት ደረጀት ክምሰል ተን ወእት ሐጋት ወሐመልማሉ ህዬ ክልኤ ኩልየት ክምሰል ሀለያ ወደሐ። እት መጃል ዓፍየት ህዬ ሰቡዕ መእሰሳት ዓፍየት ሌጣ ለዐላ እትሊ ወቅት እሊ እት ሐድ 40 ክምሰል ዜዳ ለሐበረ ሰይድ ገርጊስ፣ ምን ወቅት እት ወቅት ህዬ አላት ጥውር ወመቅደረት አዳም ልትየመም እግሉ ክምሰል ሀለ ሐበረ። እምበል እሊ ዝያድ 1.2 ቢልዮን ናቅፋ እት መእሰሳት ክደማት እጅትማዕየት፣ አግቡይ ወከባሪ፣ 204 ሚልዮን ናቅፋ ህዬ እግል መሻርዕ ማይ ሜዛንየት ክምሰል ፈግረት ዲብ ለሐብር፣ እት 31 ዐዶታት ሙዴርያት ከረን፣ ዔላ በርዕድ፣ ሐልሐል፣ ሐጋት፣ ዐተ ክሌዛን ወሐምልማሎ ክደማት ከህረበት ክምሰል ትመደዳ፣ ክምሰልሁመ 461 ሚልዮን ናቅፋ እግል መንገፎ እጅትማዕየት መዋጥኒን ሜዛንየት ክምሰል ፈግረት አፍሀመ። ዕልብ ከዛናት ምን 11 እት ዝያድ ሰዓት ወቀለ ለቤለ ሰይድ ገርጊስ፣ እሊ ህዬ እት አድመኖት ማይ አዳም ወንዋይ ወዐማር ጀራዲን ተረት ዛይደት ለእገደ ክምሰል ሀለ ወደሐ። ሓክም አቅሊም ዐንሰባ ሰይድ ገርጊስ ግርማይ ዲብ ደንጎባ፣ ሽቅየት አግቡይ፣ በረከንትያ፣ ፍልፍለ ዐሬታይ፣ ሐጋት፣ ርሀይ ዐባይ ወኤደን ደብረሲና፣ መሕገዝ አብያት እግል አርሀዮት፣ ክጡጥ ካህረበት ወትለፉናት ምደት፣ በራምጃት አትሓደሮት ምስኩና ማደቀቦት ክምሰልሁመ፣ ብኑይ ለሀለ ከዛናት እት አከዶት ደማነት ነብራ ተረቱ እግል ወቀሎት፣ ምነ እት ወቅት ቅሩብ እግል ልሰርገል ጽቡጥ ለሀለ በራምጃት ናይለ እዳረት አቅሊም ክምሰልቱ ሐበረ። ከግድም ሓይሳም መተቅብለትነ አክባር ዲብ እላ ተአምሀላ ምስላ ታርፍ ለሀላ በራምጃትና ነሐድገኩም። ሰልፍ ሰላም የኪ መስግነት ናገሽ አዊን ፈርሞ